ၸဝ်ႈသြႃႇၵေႃႈ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇ တူဝ်ပွင် တင်းမိူင်းၼႆႉ၊ ၸဝ်ႈသြႃႇ ဢၢႆႈပူႇမၢၼ်ႈမိူင်းၼႆႉ ၸင်ႇႁူႉတြႃးၼႆႉ ၵႃႈၼႃႇႁူႉတြႃးၼႆႉ ၵဝ်ၵေႃႈ သွင်သၢမ်ၶမ်းၼိုင်ႈ ဝၢင်းၵွတ်ႇၼႄ ၶဝ်ႈၸႂ်။ မိူဝ်ႈၵီႈၼႆႉ ၵႃႈၼမ်ၼႆႉ ၵဝ်ၵေႃႈ မႆ ဢုပမႃႇယၢင်ႇၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃးသေ တင်းၵီႇၸူဝ်ႈ မၢၼ်ႈၼမ်ပွင်မႆ ႁႃႈပီ ဢူႇၵႃႈၼႆႉ၊ ႁႃႈပီ လႃးလႃးၼႆႉ ၶဝ်ႈသွမ်းၵိၼ်ၵႃႈၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃးသေ သွင်သၢမ်ၶမ်းၼိုင်ႈ ႁူဝ်ၶဝ်ၵွတ်ႇၼႄၼႆႉ၊ ၵိၼ်ၼႄၼႆႉ မႃး မလႆႈ မငႃးပွင် မသိုၼ်းမသၢၼ်း ပိူၼ်ႈ ၵႃႈၼႃႇ ၵီႇလၢႆၼိူၼ် ပိူၼ်ႈၼႆႉ။ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းသေ ၸွင်ႇလႆႈဢဝ်ယဝ်ႉသေၵႃႈ တင်းမိူင်း တၵႃႇၼမ်ပွင်ၼႆႉၶဝ် တင်းၵူပ်း Minister MLA ၶဝ် ၸွႆႈသေ ဢုတ်ႉတၵႃႇ မဵတ်ႉတၵႃႇ ၵူၼ်းမၢၼ်ႈၼမ်ပွင်ၶဝ် ၵူၼ်းမိူင်းၶဝ် တင်းၸမ်ၵူၼ်းသေ မႃးလႆႈ ၸွင်ႇလူင်ၼႆႉ တင်ႈသေမႃးလႆႈ ယေးၸၵ်ႉၵႃႈ လူႇၵႃႈ တၢၼ်းၵႃႈၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ၵိၼ်ၼႄ ၼႆဝႃႈၵႄႇ ၸွင်ႇႁဝ်းလူႇၼႆႉ ၸွင်ႇၼႆႉမႆ ဢၼ်တူဢူႇ ၸဝ်ႈသြႃႇၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈၸမ် တၵႃႇၼမ်ပွင်ၶဝ် တင်းမိူင်းၼႆဝႃႈ 3 ၼိူၼ်ၼႃႇ 15 ၼိူၼ် သုမ်းၼႃႇၵေႃႈ ၸွင်ႇမႆ မႃးသေ ၼီၼီငၢမ်းငၢမ်းသေ ၶၢမ်ႇၵေႃႈၶၢမ်ႇ ယၢမ်းမႄး ဝႃယေႃး ႁေႃးပီတႃ ၸၼွၵ်ႈၼႂ်း ငႆးသေ တင်းမိူင်း ဢရၢမ်သေ တင်ႈသေ ၶၢမ်ႇ ၽြႃးၼႆႉ တြႃးၼႆႉ ၶဝ်ၼႆႉ ၽွမ်ႉၵေႃႈၽွမ်ႉၵေႃႈ ဢူႇသေသေ ၼႆၼၼ်ႉ မၵ်ႉၵႃႇသီႇ မလႆႈ ၶၸိူဝ်းၵႃႈမႆ ၵႃႈၼင်ႈ ၶၼင်ႈၵမ်ႇမထၢၼ်းၼမ်ဝႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃးၵႃႈ ဢရၢမ်သေ ၼီၼီသေ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ မ disturb သေ။ ၼင်ႇၵဝ်ႇ ၸဝ်ႈသြႃႇၵေႃႈမႆ ဢၼ်ဢူႇ ၸဝ်ႈၸွင်ႇၼႆႉၵေႃႈ တင်းဝႃႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇလၶႃး တပႄးတပၢတ်ႇ ယၢင်ႇယႃႇ တပႄးတပၢတ်ႇၼႆႉၶဝ်မႆ ဢဝ်သွၼ်လိၵ်ႈသွၼ်လၢႆး ဢဝ်ႁူဝ်ၸၢင်ႈ ပျေႃႇပျေႃႇမူၼ်ႈမူၼ်ႈ ဢရၢမ်သေ ႁၼ်ႉၼႆႉ ဢူႇၵႃႈတႃႇဝႃႈသေ ၸွင်ႇၼႆႉ ပုၵ်ႈသေ လူႇၵႃႈၼႆႉ ၼင်ႇငႆး ၸွင်ႇၼမ်ပွင်ၼႆႉမႆ လုင်ၸႃသႅင်ၼႆႉ ဝႃႈငႆးသေၵေႃႈ ဝႃႈဢၼ် ၸွင်ႇသင်ၵိတ်ႉသ ၼင်ႇငၢၼ်းသေ လုၵ်ႉ ၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လုၵ်ႉမိူင်းၽီ တႃႇဝတိင်ႇသႃႇမႆ လုၵ်ႉမႃးသေ သင်ၵိတ်ႉသမႆ ၼင်ႇဢဝ်မႃး တၵၼ်သေ ၸိုဝ်ႈၸွင်ႇၼႆႉ သႂ်ႇသေ လုင်ၸႃသႅင်ၼႆႉ ၸွင်ႇၼႆႉ ၼင်ႇငႆး ၸွင်ႇဝေႇလုဝုၼ်ႇ ၼင်ႇငၢၼ်းသေ ၶၸဝ်ႈသေ လူႇၵႃႈ။ ၼႆၼၼ်ႉ မၵ်ႉၵႃႇသီႇ ၸွင်ႇၸေႇတဝုၼ်ႇ ၼင်ႇငၢၼ်းသေ ၶၸဝ်ႈသေ လူႇၵႃႈ ပုတ်ႉတၵႃႇ မဵတ်ႉတၵႃႇၶဝ် တင်းမိူင်း ၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉၶဝ် ၼႆၼၼ်ႉ မၵ်ႉၵႃႇသီႇ ပုပ်ႉပႃႇယူင်ႇၼႆႉ ၼၢင်းဝိသႃႇၶႃႇ ပုၵ်ႈသေ သႃႇဝတ်ႉထီမႆ ပုၵ်ႈၵႃႈၼႆႉ ၸွင်ႇၼင်ႇဢမႃး ၼင်ႇငၢၼ်းသေ ဢၢင်ႈသေ ၶၸဝ်ႈသေ လူႇတၢၼ်းဝၢင်းတၢၼ်းၵႃႈၼႆႉ၊ ဢၼ်ၼႆႉၶဝ် ပုင်ႇၺႃႇၵိရိယႃႇၼႆႉ ႁဵတ်းၼႆႉ ၵႃႈၼႃႇ ၵီႇလၢႆဝၼ်း ၵီႇလၢႆၼိူၼ်ၼႆႉ ပီၵၢႆပီလိူဝ် ပိူၼ်ႈၼႃႇ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းသေ ပုၵ်ႈၵႃႈၼႆႉ မႃးၼႆႉ။ ပုင်ႇၺႃႇၵိရိယႃႇ ဢၼ်ႁဵတ်းၼႆႉဢူၺ်း လုၵ်ႉမိူင်းၽီ ပိူၼ်ႈတႃႇၼမ်ၼႆႉ ငိၼ်းၼမ်ၼႆဝႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈငႆး တႃႇၼ သီႇလ တေႁဵတ်း တႃႇၼၼႆႉ တေႁဵတ်း ၵေႃႉလူႇတေတၢၼ်းၼႆဝႃႈ လုၵ်ႉမိူင်းၽီ ပိူၼ်ႈၼႆႉ ၼႆငိၼ်းၼႆႉၼၼ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ၵိၼ်ၼႄၼႆႉ ၼၼ်ႇတိယသထေးၼႆႉ သူၵႃႈ ပုတ်ႉတၵႃႇၶဝ် မဵတ်ႉတၵႃႇၶဝ် ပုတ်ႉထၵယႃးၼႆႉၶဝ် သႃႇရၼၢတ်ႈမႆ ၵႃႈၵႄႇ မိၵတႃႇဝုၼ်ႇမႆ ၸွင်ႇၼၼ်ႇတိယၼႆႉ ၸွင်ႇၵဝ်ႇၼႆႉ တေႁၼ်ၼႆႉမႆ။ ၸဝ်ႈၼၼ်ႇတိယသထေးလူင်ၼႆႉ ၵိၼ်ၼႄၼႆႉ မိူဝ်ႈမၼ်းမိူဝ်ႈဢွၼ်ႇ ပိူၼ်ႈတႃႇ ၽူဝ်မၼ်းမေးမၼ်းၶဝ် ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇ ယႁၢၼ်းၼႆႉၶဝ်မႆ ၵူႈမိုဝ်ႉလႃး ၶဝ်ႈသွမ်းၶဝ်ႈပၼ်ၼႆႉ တင်ႈသေ လူႇတၢၼ်းဝၢင်းတၢၼ်းၵႃႈၼႆႉ တုင်းလွင်းသွမ်းၵႃႈၼႆႉ လူႇၵႃႈၼႆႉ။ ၵႃႈလင်ငႆး မႄႈၵေႃႈတၢႆ ပေႃႈၵေႃႈတၢႆ တီႈၼႃႇၵေႃႈ ပၼ်ႇတႃႇၵေႃႈ သထေးလူင်ၼႆႉ တင်းမိူင်းၼႆႉ တင်းတင်း ဝူင်းဝူင်းၼၼ်ႉ မၵ်ႉၵႃႇသီႇ မၢၼ်ႈတၢပ်ႈလူင် ပုၵ်ႈသေ ဢမႃးမႆ သင်ႇၶႃႇ ယႁၢၼ်းၼၼ်ႉ မၵ်ႉၵႃႇသီႇ ၵူၼ်းယၢၵ်ႈၵူၼ်းၽၢၼ် တင်းမိူင်းမႆ မၼ်းၸဝ်ႈငႆး လူႇၵႃႈ လုၵ်ႉၵူႈမိုဝ်ႉလႃး မၶၢၼ်ႉမၶူၺ်သေ ၸေႇတၼႃႇ သတ်ႉထႃႇသေ လူႇတၢၼ်းဝၢင်းတၢၼ်းၼႆႉ မုၼ်ဢမႃးသေ ၸဝ်ႈၼၼ်ႇတိယၼႆႉ မိူဝ်ႈငႆး ဢွၵ်ႇလၢၼ်ၼႆႉၵႃႈသေ မိူင်းၽီမႆ ၵႂႃႇလႄႇ ၵႄႇၵႃႈၵႄႇ မိူဝ်းမႃးႁၼ်ငၢၼ်းၼႆႉ ပျႃႇသၢတ်ႈ ဢူၺ်း ႁဵတ်းဝႆႉၵႃႈၼႆႉ ထၢမ်တႃႉၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ ၽႂ်ၼႆႉ ၶွင်ၽႂ်ၼႆႉ ၸႃႉၽႂ်ၼႆႉ။ တူမႆ ၵူၼ်းၽီ ၵူၼ်းသၢင်ၼႆႉၶဝ် ၽီၼႆႉၶဝ် ၼႆဝႃႈ တူ ဢၼ်ၼႆႉ ပုၵ်ႈဝႆႉၵႃႈၼႆႉ ၸႃႉႁင်း ၼၼ်ႇတိယၼမ်ၼႆႉ။ ၼၼ်ႇတိယၼႆႉ တီႈၸဝ်ႈ သေသၢၵ်ႈမႃးသေ ႁဝ်းၵေႃႈတၢမ်း မိူင်းၽီမႆလႃး တင်းမိူင်းၶဝ် ႁၢင်ႈႁႅၼ်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ၵိၼ်ၼႄ မၼ်းၸဝ်ႈ မိူင်းၵၢင်မႆ ထိတ်းၸေႇတၼႃႇ သတ်ႉထႃႇသေ လူႇတၢၼ်း ၸွင်ႇၵေႃႈ ပုၵ်ႈသေ လူႇၵႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃးသေ မႃးၼႆႉ ပုတ်ႉတၵႃႇ မဵတ်ႉတၵႃႇၶဝ်ၵေႃႈ ၼင်ႇၼၼ်ႇတိယသထေးၼိုင်ႈ ဢၢင်ႈသေ တင်းမိူင်း ႁၢင်ႈႁၢင်ႈႁႅၼ်းႁႅၼ်းသေ သွၼ်ႇသေ ၶႃႈသေ တင်းမိူင်း လေႃးၽႃႉ တေႃးသႃႉ မေႃးႁႃႉ ဢဝ်ၸူမ် ဢဝ်ႁၢႆသေ ၸေႇတၼႃႇ သတ်ႉထႃႇသေ လူႇၵႄႇ ႁိုဝ်သေၵေႃႈ ဢၵျူဝ်းၼႆႉ ၼႆဢူဝ်ႈ။ ၼင်ႇၵဝ်ႇ ၸဝ်ႈသြႃႇၵေႃႈ ၵႃႈၸိူဝ်းငႆး ပၢၵ်ႇပၢႆ တင်းၵူပ်းၸဝ်ႈသၢင်ႇၼႆႉ မီးလၢႆၵႄႇ 200။ ၼင်ႇငၢၼ်း ၸဝ်ႈသြႃႇၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ဢဝ်ၸႂ်ၼီသေ ၸေႇတၼႃႇ သတ်ႉထႃႇသေ ၵူၼ်းမၢၼ်ႈၼမ်ပွင်ၼႆႉၶဝ် ၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉမႃးၼႆႉ ၶဝ်တင်းမိူင်းၵေႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်သူးတွင်း ၼင်ႇငၢၼ်း ႁႂ်ႈပျေႉၸုင်ႇ ႁႂ်ႈၼႆႈၵႃႈ တႃႇၵူႈသေ ဢၢင်ႈသေ သင်ဝႃႈ ဝူၺ်ႇဝၢင်း ႁႂ်ႈၵႄႇ ဢၵျူဝ်းၼႆႉ ႁိုဝ်သေၵေႃႈ ၼႆဢူဝ်ႈ ၼႆဝႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃးသေ ၸွင်ႇၼႆႉ လူႇၵႃႈၼႆႉ ဢုတ်ႉတၵႃႇ မဵတ်ႉတၵႃႇ ၼၼ်ႉၼႃႇ တႃႇၼၼႆႉ ၶွင်လူႇၶွင်တၢၼ်း ၸွင်ႇၼႆႉ မၵ်ႉၵႃႇသီႇ ၵွင်းမူးၵေႃႈ လူႇၵႃႈ ႁုၼ်ႇၼၢင်းသၢင်ႇၽေႃးၵေႃႈ ဢၼေၵၸႃႇ တၢင်ႇၵႃႈၼႆႉ ၶဝ်တင်းမိူင်းလူႇၵႃႈ တုၼ်ႇပတိသႃႇမႃးဝႃႈ မွၵ်ႈယႃႈတုင်းမႃးဝႃႈ တင်းမိူင်း ဢဝ်ၵုမ်ႇဢဝ်လုမ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ လူႇၼႆႉ ဢၼႃႇမႆႉ ပူႇတၵႃႇ မေးတၵႃႇၶဝ် သိၼ်ႁႃၵေႃႈ ၶၢမ်ႈသီႇ လူႇတၢင်း သိၼ်ၼႆႉ ၶၢမ်ႈသီႇ လူႇတၢင်း ဝၢင်းတၢၼ်း ၵႄႇ ဢမႂ်ႇၼႆႉ ထုင်း ထမ်ႇမတႃႇ သီႇလၼႆႉ ၵႄႇၵိၼ်ၼႆႉ ၼႆဝႃႈၵႄႇ။ သီႇလေႇၼ သုၵတိင်ႇ ယၼ်ႇတိ၊ သီႇလေႇၼ ၽေႃးၵသမ်ႇပတႃႇ၊ သီႇလေႇၼ ၼိဗ္ဗုတိင်ႇ ယၼ်ႇတိ၊ တသ်မႃႇ သီႇလင်ႇ ဝိသေႃးတယေႇ ၼႆႉ ၵိၼ်ၼႆႉဝႃႈ။ သိၼ်ၼႆႉ ဢဝ်သေ တႃႇၼ ၵုသူဝ်ႇ ၵွင်ႈၸိူဝ်းတႄႉ သီႇၵႃႇၵေႃႈ မိူင်းၽီမႆႈထိုင် ဢူဝ်ႈ ၼႆႉဝႃႈ။ ၼီႈၼီႈသေ ဢဝ်ၸႂ်ၼီႈသေ သိၼ်ၼႆႉ ၸေႇတၼႃႇ သတ်ႉထႃႇသေ ဢဝ်သေ တိုဝ်းသေ ၸေႇတၼႃႇ သတ်ႉထႃႇသေ လူႇတၢင်း ဝၢင်းတၢၼ်း ၵႄႇ ၽေႃးၵသမ်ႇပတႃႇ ၼႆႉ။ ၽေႃးၵသမ်ႇပတႃႇ ၼႆႉ ၵႄႇ မိူင်းၵၢင်မႆႈ မိူဝ်ႈဢူး ဢီႇသူႇ လိပ်ႈ ဢီႇသူႇ ၼႃႇမႆႈ ႁဵတ်းလွင်ႈၵႃႇမ ၶၢႆၵသင်ႇ ႁဵတ်းၵႃႇၵေႃႈ တမီးတမၢၵ်ႇတၶိူဝ်း တင်းမိူင်းတၼႆႉ ဢုတ်ႉၸႃႇ ၶွင်လိင်း ၼႃႇမႆႈ ၵူၼ်းသုင် ဢၼ်မၼ်းလႃႇ ဢၼ်မၼ်းၼီႈၼႆႉ ၶဝ်ႈမႃးလႄႈ သီႇၵႃႇၵေႃႈ တီႈမႃးယုင်ႈ ၼႆဝႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃးသေ မိူင်းၵၢင်မႆႈ ဢူးယႄႈမိူဝ်ႈမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ တၶႅမ်ႉသႃႇ တၸေႇပၢင်ႇ ၶႅမ်ႉသႃႇ ၸေႇပၢင်ႇသေ တလႆႈဢူး ၼႆဝႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃးသေ ၽေႃးၵသမ်ႇပတႃႇ တႄႉတမီးတမၢၵ်ႇၼႆႉ ႁဵတ်းလွင်ႈၵႃႇမ ၶၢႆၵသင်ႇ ႁဵတ်းၵႃႇၵေႃႈ တမီးတမၢၵ်ႇ တၼ်းၼႆႉတူဝ်ႈဢွင်ႇ။ ၼႆႉၵေႃႈ လုၵ်ႈလၢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်သွၼ်လိၵ်ႈသွၼ်လၢႆး သီႇၵႃႇၵေႃႈ တင်းမိူင်းၵေႃႈ လိၵ်ႈလၢႆးပၢႆးပေႇ တင်းမိူင်းၵေႃႈ တၸၢင်ႇ ဢၼ်မိူၵ်ႈဢၼ်တိူမ်ႇၼႆႉ မႃးလႆႈသေ တီႈယင်း ၼႆဝႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ တႃႇၼ သီႇလ ၼႆႉ သီႇ ၼႆႉသေ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃးသေ ၼႆႉၵေႃႈ ၽႃႇဝၼႃႇၼႆႉ ႁဵတ်းၵႄႇ သီႇလၼႆႉ ဢဝ်ၵႄႇ မိူင်းသၢင်ႇမႅၼ်ႈၼႆႉ ယိၼ်း။ ၼႆၵႄႇ ၽႃႇဝၼႃႇၼႆႉ ႁဵတ်းၵႄႇ ၵမ်ႇမထၢၼ်ႇ ၶေႃႈတၢင်ႇသီႇ သင်ဝႃႈ လူႇတၢင်း ဝၢင်းတၢၼ်း ၵႄႇ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၼႆႉ တင်းမိူင်းၼႆႉ ယိၼ်းၼေႃႈ ၼႆဝႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃးသေ တၢႆသီႇၵႃႇ ၵႃႇၼႃႇ တၢႆမႆႈ ၶႆႈလိူင်ႇ လူႇတၢင်း ဝၢင်းတၢၼ်း ၵႄႇ တၢႆသီႇၵႃႇၵေႃႈ တီႈပူႇသူႇတူဝ်ႈၵွင်ႈ မေးသူႇတူဝ်ႈၵွင်ႈ မႆႈ တၼ်းၼႆႉ သၼ်ႇထေး ၼႆဝႃႈ။ သၼ်ႇထေး ၸဵမ်မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈ တေဢသၢၵ်ႈတေယၢဝ်း ၼမ်ႁၢင်ႈၵေႃႈ တေသႅၼ်း ၶွင်လူႇၶွင်တၢၼ်းၵေႃႈ တလႆႈႁဵတ်း တလႆႈလူႇ။ တႄႇမိူဝ်ႈမႃး မိူဝ်ႈသၢတ်ႈမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢရိမေႇတေႇယၽြႃးတႄႉ ပေႃးမႃးပၢင်မႃး မိူဝ်ႈမႃးၼႆႉ ဢေႇႁိ ၽိၵ်ႉၶု လၽႃႇယေႃး ဝႃႈသေ ပေႃးၸဝ်ႈၸရေးၼႆႉ ၼႆႉ မၼ်းသူးတွင်းၼႆႉ တၢင်တူဝ် တၵႃႇတူဝ်ၶဝ်ၵၼ်ၼႆႉ။ ၼင်ႇၼႆသေ တၼ်းၼႆႉ ပွင်လူၺ်ႈ သိၼ်ၼႆႉ ၵတယႃႇမ ထုင်း ၶိင်းသႅင် သီႇလၼႆႉၵႄႇ ၼင်ႇၼႆၼမ် သေဝႃႈ သီႇလေႇၼ သုၵတိင်ႇ ယၼ်ႇတိ၊ သီႇလေႇၼ ၽေႃးၵသမ်ႇပတႃႇ၊ သီႇလေႇၼ ၼိဗ္ဗုတိင်ႇ ယၼ်ႇတိ၊ တသ်မႃႇ သီႇလင်ႇ ဝိသေႃးတယေႇ ဝႃႈသေ ၶိင်းသႅင် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၼႆႉ ၸွင်ႇမိူဝ်ႈ ရႁၢၼ်းၼႆႉ ၶဝ်ၸဝ်ႈသၢမ်မိုဝ်ႉၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁူႉဝႆႉၵႃႈၼႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃးသေ တၵႃႇၼမ်ႉပွင်ႇၶဝ် တင်းမိူင်း ၸွင်ႇလူႇၼႆႉ ပူႇယဝ်ႉၵႄႇ ၼႃႇ။ ၼႆၵႄႇ ပူႇယဝ်ႉသေ ပွႆႇဝႆႉၼႆႉ မႃးၸႂ်ႉ ၸဝ်ႈသြႃႇၼႆႉၵေႃႈ မႂ်းဢၼ်တူႈဢူႈၼႆႉ ၸဝ်ႈသြႃႇၼႆႉၵေႃႈ ၼီႈၼီႈသီႇ ဝႃႈမိူင်းဝႃႈလႅမ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ တၵႃႇၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ၶွတ်ႇဝႆႉ မႃးၸႂ်ႉ ၸွင်ႇၼႆႉ မႂ်းဝႃႈမိူင်းဝႃႈလႅမ် ၼႂ်းဝႃႇ 3 လိူၼ်ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈသီႇ မၼ်းငႃးၵေႃႈဝႃႈ မႂ်း 15 လိူၼ်သုမ်ႉ မႂ်းၵေႃႈဝႃႈ မႃးသီႇ ၸွင်ႇမႂ်းဝႃႈလႅမ် ၸွင်ႇတၵႃႇဝႃႈယင်း ၸွင်ႇမႂ်းလွၼ်ႉ လႄႈၶႃႈ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၵပီႇယႃႉၼႆႉ ၶဝ်ဢူႈၵႃႈသင် မႂ်းမႃးသႃႇသၼႃႇၼႆႉ တိၵ်းၵီႈၵႃႈႁိုင် သင်ဝႃႈ ၸဝ်ႈသၢင်ႇသွင်ပႃးၼႆႉ ဢဝ်ဝႆႉ သီႇၸဝ်ႈသၢင်ႇၼႆႉ မၼ်းၸၢင်ႈၵႃႈဝၢင်းသဵတ်ႈလႆႈ ၼႃႇ။ ဢမူႉယင်းသေၵႃႈၵႄႇ ၼိဝ်ႉၵႃးသေ ဝႃႈပေႃးမႃး။ ၼင်ႇၼၼ်သေ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃး ၸွင်ႇၼႆႉ ဢၼ်ပုၵ်ႈယႂ်ႇ ၸႃႉၼႄႇ တႄႉၼႄႇ ႁိုဝ် ရႃႇပုၵ်ႈ ဢဝ်ယဝ်ႉၼႆႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁၢင်ႈႁဵတ်း maintain ၼႆႉ ယပ်ႉလူင်းဢမႃးယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃးသေ တၵႃႇၼမ်ႉပွင်ႇၶဝ် ဝႃႈတွင်းငၢႆးၵႄႇ ၽၼ်းၼႆႉ ဝႃႈၼႆႉ ၸုၼ်ႇပတိသႃႇၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ၵပ်ႉပႃႇရုၵ်ႉၶႃႉၼႆႉၵႄႇ ဢၼ်ၼႆႉၵႄႇ တတ်းသေ တင်းမိူင်း ၸဝ်ႈသြႃႇၵေႃႈ မႆႈမႅင်း ပၼ်ႁႂ်ႈၵႄႇ လမုတိ ၵပ်ႉပႃႇရုၵ်ႉၶႃႉ မၢၼ်ႇမၢၼ်ႇၵႄႇ ၽၼ်းၼႆႉ fund raising ၼႆႉ ႁဵတ်းသီႇ ဝႃႈၼႆႉ ငိုၼ်းၼႆႉ corpus fund ၼႆႉဝႃႈ ၼႂ်းဢင်းၵိတ်ႉဝႃႈ ၼင်ႇၼၼ်ၼိုင်ႈ scheme ၵေႃႈသၢင်ႈၼႆႉ ၸင်ႇမႃးလဝ်ႈလၢဝ်းဝႃႈ ပီလိုင်ႈမႆႈ ပၢၼ်ႇလိုင်ႈလႆႈၸဝ်ႈ တင်းမိူင်း ႁၢင်ႈလီ ၵမ်ႇလင် 3 ပီမႆႈယႄႈ ႁဝ်းတလႆႈမီးပွၵ်ႈ တလႆႈလူင်းပွၵ်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃးသေ ၼႆႉၶဝ်ၵေႃႈ ပူႇတၵႃႇ မေးတၵႃႇၶဝ် တင်းမိူင်း သူဝႃႈ ၵေႃႈ မႆႈ ဢၼ်ႁဵတ်း သႃႇၵူႇရီႇ ၵူၼ်းၼမ်ႉပွင်ႇ ဢၼ်တႃႇလိုဝ်ႇယင်း ၶဝ်ၵေႃႈ donation ဝႃႈသီႇ ၸွင်ႇဝႃႈသီႇ monthly salary ၼႆႉၵႄႇ လုၵ်ႉဢမႃးမႆႈ ၵသီႇၸွမ်းၼိုင်ႈလႄႈ တြႃးတႆးမႆႈၵေႃႈယင်း ၵႃႈႁႂ်ႈသီႇ တူၺ်းၼႆႉ ၶဝ်ၵႄႇ ဢၸူဝ်း ၶဝ်ၼႆႉ တင်းသီႇ ႁူတႃ ဢၼ်တၵိၼ် လုၵ်ႉမႆႈ ၵသီႇၸွမ်းမႆႈ ၵႃႈသူင်ႇ ၼင်ႇၼၼ် ငိုၼ်းသီႇ တၵႃႇတူဝ်ၶဝ် ၼႆသီႇ ၶဝ်ၸဝ်ႈသီႇ ၽၼ်းၼႆႉ ႁဵတ်းတႃႉ။ ၽၼ်းၼႆႉ မႃးႁဵတ်းဝႆႉယႄႈ မိူဝ်ႈမႃး ၵမ်ႇလင်ၼႆႉ တေမႃးယၢပ်ႇလူမ် လႄႈၶႃႈ ၶဝ်ၸွင်ႇၼႆႉၵေႃႈ တေသဵၼ်တေသၢင်ႈ ဢီႇသူႇ။ ပေႃးၸဝ်ႈသြႃႇ Bhadra ၼႃႇ၊ Uday Bhadra ၸဝ်ႈသြႃႇၼႆဝႃႈ Nepal မႆႈ ၵူၼ်းထဝ်ႈ ဢသၢၵ်ႈ 80 ပီၼႆဝႃႈ။ ၵူၼ်းထဝ်ႈလႆႈ ဢသၢၵ်ႈ 80 ပီ ၸွင်ႇၵူႈၸိူဝ်းၸႃႉငႆး Nepal မႆႈ ၵူႈၸိူဝ်း ၸဝ်ႈမုၼ်ယင်းၼႆႉ ၸွင်ႇၼႃႇၶဝ်မႆႈ ၸဝ်ႈမုၼ်မႃးဝႃႈ ၸဝ်ႈသၢင်ႇမႃးဝႃႈ ၸဝ်ႈ อันนั้นเขายาซีมาว่า บิกขุนีจ่าตั้งเมืองจ่าจ้องจางการว่าสิ กอลปาดฟันเนี่ย ฟันเนี่ยมันก็ได้ 11 करोड़ กินนะ 11 करोड़ 11 लाख 11 हजार 100 हजार रुपया। Ngay si, ngay si, lu ka nam na. Man ka la man ta sai po ne, kon thau ne, ngay ka yang hi su asa ne. Kam ka ta ne, 11 lakh, crore ne, gan lu ne. Ta fan wa si, ta Buddha wa sa si. Ko na ma ne, nan ya ti je ne, ngan si, mung phi ma thang mai ta ka thang na. Ma ja ke hau kun tang mung hau an ma an santi ne, kun tang an luk mai hau, lung ma mung ka mai hau santi ne. Ngay mung ka mai hau hit a mu ne, ka sang ne hit ne, arang po chau mai ja. Ko pua ma se yang kam mang ka ri sa ti ne, ka sang kai ma hit ne, nang a ma ne ngan si, ku chom ne. Ku su kong ju mi, ka sang dana sila bhavana, ka sang yo mi de, ku na ma ta ye mung phi mai, ka thang nam kya, thang ha tai, wa ne, ma ki zeng ra pi jo, ari mi ja po ma pa ma ma ma, ehi bhikkhu hong ya, ha nai pin cho mon ya, sang ya hang ya ta ye chau ye, khlang woi ka pu to. พระเจ้า กุโสกองโยม มีเฮ็ดให้แก่ได้ไหน คนอันมีหน้าในคะแนเขาเนี่ย เขามีลงเขาขะไดลุงไม่แต่กันไหน คนอันสักกุรีมีเฮ็ดลองกามีเฮ็ดได้เงินลุงไม่ในแต่กันไหนเนี่ย นั่งนั่นหนึ่งอันสินิพพานนี่ก็เฮาพระเจ้าว่าเฮ็ด เฮาพระเจ้ากุโสกองโยมเฮ็ดสิลูสิตางสิ กุโสกองโยมได้เฮ็ดสู่แก่คือสิ กาวก็จันนาสิกาววัตติ ปูสุโตกอง ปูสุโตกองมีสุโตกองไม่สนัยสันทีว่าสิ กูเปื่อมาสิ คนนำปองเขา ทั้งโกทั้งลูกทั้งหลานทั้งปู่ทั้งมีทั้งลูกทั้งหลาน ทั้งเมืองกาญาติสุมิวทั้งเมืองก็ อันไหนเจตนาศรัทธาสิจ้องลูมาตั้งเงือได้ ทั้งเมืองเฮาเจ้าซาเขาก็อนุโมทนาเฮ็ด อนุโมทนาเฮ็ด ทั้งเมืองจุ่มหูที่ว่าสิ ทั้งเมืองกูเปื่อมาสิ คุณกามีติกาเขาลูกซีว่าแม่แคมซาจีปังว่าสิ พิสุกพีนับพีกองพียังพีนที่เซนเปิงฮากลางฮาไก่ อานามิวเกา 16 จงจานะ เขาตั้งเมืองปูนลวดสิ ดุขะพันเลยพันนันยังเก้ากว่าเนี่ย เขาตั้งเมืองปูนลวดสิแคมซาจีปัง ลูกซีมีก็เฮามีลูกซี แคมซาก็เฮาแคมซา อานาโยกาพันเลยยังเก้า เฮาพีเฮาลวดสิลูกซีว่าไหน ปริยัติศาสนากันป่าศาสนาเนี่ย ฮาไนทบปางเงือตาวเสีย นั่งสู้ต้องฮาไนปีปีจุงจุงเงือตาวเสีย Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti: āyu, vaṇṇo, sukhaṃ, balaṃ. ดีดี Sādhu, sādhu, sādhu. โชคสลามันเมิน bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ในเดบิดนังโตโหในเยจืออนิงเกยะสมาสังกมสังวรจิตยังอีเสียงคนมาโฮมยงคือหรือร้องเป็นร้องในสัน สีผมตุ่มโลสุมมาปีเตอร์ยังหัดเท้า กะเตรียมแห่งนาปันฟ้าสองเสียงกรุงเปียงตูนจีที่ต่างหลวงคุณร่างเกาะฮือ ดีจริงครับมาไทยสำนักพระโกเกียรติอากาบาเฮอตื่นเย็นมาตื่นรู้ซื้อภายบน โมหะเจตนาจอกเบียด ก่อนเสียงมี ก่อนเสียงมีประมังโบเดียบโอเลียนคงมาเยอะสู่ดี เฮากางกูหาปืนข้าป่าย้อนก่อนเสียงรู้เสียหูคำหังผีจะเยนังเจอมีเก่าอาง อีหาปังตราสังยม เมียงเบิ่งอย่ายืนหือทงหน้าหักคา เตรียมกาจะยาเลี้ยงเบียนเก่งสะเดผู้เกิดได้ป่าโมยอนสีไหนผู้ตั้งสุดจี ตึงก่อตึงโพห้องคม พี่ก็มากุณาป่ายอมบนตอกเกมังคัน มีอยู่ตะโพเสียงเล่าพันลาย้อนมากุหะ สินกาเกิงกำเนิดทั้งนั้นเห็นเกิงเบาเฮที่เปิดเดียว ในเดดูนักพาเดหงเสปานเกิงตึงกลางปังเปียนว่างคนโค ตูมือปรมาเทวาหวังปัญญาจิตคือโหดโลยาเมือ เพื่อนยังกองกองอาสงสารปังก่อน จนหอดกำมะยองเสียงพันลาทั้งดวง อย่างนั้นนะเออเมืองยังมีคนพันผู้เดนูเดลงกระซองเดียงต้นโอ โมมีเอาสังเทาะเทไปมันยอมคนเดินคนโพนงมี ไปเออมีดอยขันหอยอมกวดลงกระซองโลกายเบียง ผมมือใส่ห่วงลงกินในเห็นปีโพมันโพลงลางเหยียบยา ถึงเสียงเห็ดในเบาไปเบาใจอุ่นเออกูดูกันเธอเธอไปไกลทางจึงดีอย่ามีผู้ปืนข้ากี่ดีอู ผู้ละเงินคนสร้างสี่หมื่นเอ็ดอันข้ามคันโบโหสองเสียงใจนำมาทางอดีตะมืองานเป็นบ่วงผู้หือบวงปฏิเสียงที่บอนเบิ่งมาเยิงหัวน้อยเพียงตา ปือสังอาโตโตโมตันอยู่นังเลดันเออให้ทานนางมีปือกาไอดีส่องดงดอยมาคุมก่อนาโมคุมโซไซกลางมือ อโนคนยังตั้งแต่รอบสังอาอูหมื่นหมื่นเมาตานกันในเบียมเลวิญญา วันนี้ย้อนผ่านย้อนเงินบางคนโพโตมีเฮอดูเฮอหางสร้างตาหนาโมเป็นโมโมอันคาโมเตอร์คือการปีน้องไอเยซูโตเปียงคาปอกปือเฮอดูเฮอตั้งยาหันสร้างคาตั้งกาตัวเพื่อนพร้อมกันมาโมเป็นในหอ อย่างเดียวว่าเออากาศมเหสีสายโคไพศาลโพลักขันยาดาบอุนโดยดอกกล้วยเติมโตสร้างเคียงเตียงตักผู้ไข่ลงเฮ็ดเคียงสร้างดานนครมันสร้างตาอันที่อยากกันเรียกาก่อนลงหางช่วงโลหายัง เอาใจไขสีตาเบิ่นปันเปียงมาว่าเธอเฮ็ดกองเฮ็ดจองคันพวกตังในทั้งทั้งดีคนที่ผู้วงทั้งบ่อยอ่อนอามอยู่ทั้งปง Tau lam a tong si ni hai sing ti fa liang ta kham khun o ma nei ta. Nang nei yang yang tau bang u in dok bak lau suang piang. Au bei yang ta hun kha o e suang khang la niang tung pan. Ka no bin si kiong khang kiu bam dau pu pi pu ya. Tuk tai pai man pu pi nuang pu pu na si ha hun lai. Pi ti nang pa kan man tan tiang. Tau su yoi kun pi. Tang suang khai si au ma pu ma. Pa yan pi kai na. Yang kan na tang di ha si kun tang sam ma to lai nu nya. Kiap kai ang hin yong siang yo puk phin si kia ung ang yo ho. Mak mak ak tu ti ta wo na lang biat tang pom ta phut song ma hui hui. Yang nu tang lu pan bun bun mang bun ma ha lưng nuai ta ya tu un. Mâu tang hiến ư mong mâu nang lon, hiến ba lon song hôi. Ơ bố nây bin ơ bố su ha bố nhem ang khai. Tư ăn ơ ka ôi mâu ya. Nang ta ơ ba yang mâu tu no nang kin bơ. Từ khi ta si thì chọn gần phòng quân ư, mô mi tơ tu này dầu ho. Nay lê yang măn bị căn thô to tiền nội ngư, tạm la ta tiền hô. Kiệt kiệt ô hiệp khăn thi thoát cuồng tổng thân a ta ba. Vái đêm căn thô to liang tây dầu. Bơ ăn a sumeta pinya. Dầu lượng phân a phô bì. Mà ham si sai kham. Kham tu luang tu chong siang pa ki ki sưng tan. Sit ka pu nam pin sang pi mu kian ne mu am yu. Koi long a tan kan a bưng doi kiang bun a pu du tang kiang a ba ư. Nang nei yoi yoi pa koi pu du yu hu tan pat bon kai kha. Pan a sit sa ơi. Hô tơ bin ta suang ha tang ka pu si ham koi pa. Tang wa sam pa yit si kiong ha yau tang ki bin bon. Tuang tau kau yang an han kư tu sang ka pa piet tuang in kham na hun sau ti nan. Ka nei yat yan na khan tam lam bi si hun sit ka su la. Hen khau bui mang tang ka bôt si ơ su sit bi khai ka nang khân hang nei ta. Kham lưng ăn di bôt si bung ya. Koi yom bei yom ha mâu lua tâm bi ơi. Ka lăng hai hoi âu bin na pu su si bun man na bin su tâm mơ tâm. Tâm mâu koi pha lăng lưng koi tâm tơ tâm tơ pu pu ma bưng bun. Mâu yan tâm phan bun ma. Phot ka thei thei kho khun khun sai nei ni. Khong ku ni nei khun thei phu lang phu khang hoi pai ngư nong nong. Kha pei khai liang kham khun na suk yoi pa pan thơ yeng lưng kam sok ka na. Âu ma ni hang ka ang. Kue sa ping kha liang pi kong bui sang kan âu tong. Ti sa lam ưn a kưn nông a tai kiêng a bin tông phước ban ban pu ôn. Căng ti bác sĩ theo tổ thần quan hiểm dòng thần quốc quan pu phian. Ui oi pu phang a si na di hăn. กำเลียงผู้เสริมนำเอิ้นคือเยี่ยมตาจวบ โมหังเปียงตันปันทีมันโมกาสายเอิ้น มอนโฮกูจูตุ่มปูโกหังขาตั้งเก่งเสียงตึงเอิ้นเลย ลงนั้นปีบังยาหันผาไลป่าสูดู อีกะกะให้ปาทรงคงกำตวยให้มันโคตรโตเน้นมือ อีมันเบียหันกุติยะ กะศรัทธาอันดีกะเจปามือคันผู้เจ้า วีโดเฮออันนาคนไล่คงปีทรงซ้อมเปียวเสียง เรื่องกินและรู้วงตำอ่านเสียงเงยโยโฮ กันในกันเซอย่ามองนุ่งเข้ามาเป็นเมืองตึงตึงคนเป็นอ้วนผู้ว้าวผู้ทันในพี่หันด้วยยอมมาห้องหักตานา สาธุ สาธุ คนเมารู้ตัว คันลักมหาสุตังทีวิงยิงมากตะไซโอนลงมือ ออกเดียนนะคนเสียงนะคนคัน ตุกเอียนนะผู้ไปแพนเป็นเดิงเดียนโอน ไหวนั้นนะคันเสียงปงเมียงบันเทิงบันจังสันสามมาตริวิชัยยงบอกคงมาพันเดียนโอเดียนไปตั้งเป็นออกยานเต่าหนาว ไปเฮออันสมาเตียงนี้หาความถึงสวมโสเป็นคนในเมืองปีผู้สมะผู้เมียงคงเปียงคือหันเปียงตันคงมานี้เปียงเปิดที่ตันโตหันสีที่ตันคนเก่งที่มาก่อนสงครามหันทีมดังมาหาก่อนคนเสียงคนผู้ดีญาโนปะจงการแก้ไปต้องโตไปเดา ปิญญาบัณฑิตด้วยภพลงสวงโนมังสาทอดให้สาดีเตรียมเอห้วยว่าเอามาโอขันมอเฮอเทียนมือพาคอยโอดเป็นจันคนโพเกี่ยวตัวสู่กองเฮอคงนอนผู้ทรงเบียบเบียบตัวเตรียมเด็กไม้ใกล้ทันไปทันตาสองคนให้เอาดีเดียว ท่านไปเออสุเมตตาเกียนโตเตียนลงคงหันหน้าลืมคำมีอามอยากให้พอดให้สายโผเพียงตำเออสื่อนาเพื่อในคนเตลงมาดูปีนั่งสันหลังดวนอกเจอสายมา คงมันคงมันในเยี่ยมหันในเด็ดไม้ใกล้ว่าหังดูพี่นักบองของโดยวิหาอาเดียวอันในเวลาที่คนปวงเศร้าเออเรียนของมันนาโบคันสุเมตตาคนที่พบอบรมบาในบาในสองในคำนามอยู่อ่านหรือว่าต้นดอกลำ แก้มไก่เวียนเยาะดอกเปียนาหูเสียงกัดยาเปียนานอันคมสักคนตามบนนาที่เปิดเดียวนั่งในตึงโพดียอมไก่บองสุเมตตาสองเต้าเป็นคนไม่กินมือเตอเตอต่างพันมือหามังพระคนเดียวขันบองข้าดีเรียกมายืนโพใน คนมือผู้บ้าสินจ้านางดีลาดีโตสองอ่อนแบบยูบางมือไว้หางออกปากกินของลาขึ้นลงสังโพเศร้าหืนอันดีหากินตึงเสือของต้นมังโพหันไล่ขาอีห้าหลวนในโพไตข้ามพันขึ้นกินท่ามังตาไว้นาโมตัน ดองลักนาดีนางทางโพมิตุนทางปุกยองปีหาไอเจลุกเดินซองโตบนเดินเสียงกามันพร้อมบ้านในไปเฮอพีแดดพีบอดโพวัดมาพันเดียนโอเสียงน้ำมือโกน เขาบ่ต้องมีต้องคอยพันอ่อนคุณพันผู้ดีตึกต่างคนแถมหาปืนกันแก้วเสียเสียเอลงหลังปีนำขายตาสื่อผู้ยอมโอนี้โมยอนตาบอนซอกเทไปผักเธอหักตึงตาหนาเบาอ้างเอตึงยอดสู่ในก้อย นั่งในบักบักจับบังบังกีบุญชีความโมพุงตกสุดไม่เอื่นตั้งมาเสื่อสั่งบุงนิ้งมิสูขันเตือนขับกันเพิ่นนะคุ้มจวบโยสาคนเอาตาสู่เอ้ยสู่หนอ Sādhu, sādhu. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.